Srce grije, dva sokola mlada, tvoja snaga prava, Zlatan i Rejan, braća su ti lava. Ajlin, Ajlin, mjesečev si sjaj, u našem si domu pronašla svoj raj. Ajlin, Ajlin, zvijezdo najmilija, nek ti cijeli život ko tvoje ime sija. Čuvat će te braća, pazit će te tata, a ujak će uvijek. Šukar alen, Romalen, ka maro nevo vlog, prekladime ja. Evo je, čekam, bo sa lamenta. Ramize, pisinđa ma dje čaj ko YouTube. So pinđum ti. Ama men zaj bina me na džare. Na, džare ne čače. Mislim, na džare čače. Dikha maro na. Zlatan, uska bene, u so prekladisa. Znači, postini. Postini ja, pa ne? Alak te čači kabul ja, sakna. Znači, bičala pozdrav dla čače so pišinđa. So te čerav čhava, te čerav ča gulaš, ama hala na rati. Ča za dinam. Ja tak pravim. Aj tu mo. Ja. Tu kurav, to nav te kurav. Kapine zva. Romalen, slobodno šaj te pisinen ko YouTube u vezi saj videa te čhiva. Slobodno, Romalen, pisinen menge ko YouTube, ko kanali. So mangena te snimina. Mislim, ma but ideja, ali na čerava ki Švedska dova. Sasti pe here ki Srbija. Ki Srbija ka čera. Dili mi pe. A? So se darava ki Švedska, prijavinđe ma but akala mare dušmaja. Te pozdravina oden, dengero min. A čero mane, Ramiza, smetine pe. Kokora mi, kokora. Ja. Sa uči dan kako postupno? Latafa. Sar? Tik čhiču čheš vaka latafa. Latafa? Mani. Zlatan, kaj to parfem? Kobor sati? 10 ko 10. Čače? Šuna kjata. O sati deš u duša. Ama. Zlatan, ama hala ni ne moću pinđum će te has. Šuna važin džanno? Le, iftari de, pana seks tima be. A? E, kase bala kala? Pero me samo pani. Pa. Keda? Po dva hjan hungre. Paga kono še ti izdržavaš. Čevjela o bibi. Kumalela bibi. Ajli. Då kommer femtionio. Keda bila? Femtionio. Nej. Kuzum, kuzum akana o sat? Femti nakla. Femti. Avela elva nitton. Tamam, tura, ama nem tura mislim. E pa hajde. Na, na, na. Ajde, Ajli, dža ćeri me no shopping. Mom, mom. Mom, I don't like baby. A, isi la but gasja be, dukhala vodi. Elva nitton. Då kommer elva nitton. Pa te snot. Pa snot. Soljale si me deki me ka o fistani. Vakala zde o fistani. Samo fustani tura, borikano. Kada mare fistanja kuramin Bajramese, ja mi Ajli nanela, mi Ajli nanela. Nanela, ne mora la. Ajde, Zlatan, dža, sar ti čovea, te bala. Ajde. So? Čače, ajde te ča baš ti kalim, posle. Kaj te fustanja, Zlatan, sa le čan do Dubai? Te leta ne on Dubai. Te lamo telefon, te leta ne čuču. Ajde, Rejan. Dikh lo kova, dikh lo kova. Samo hala bijela. Znam i kalav što do telefon. A čale, o fustanja Zlatanese. Dikhe? Kaj ti ka? Ja, Sarhat. Isi tu, Sadik? Sarhat. Alele so fistanja ando Dubai. Mama biće džama. Mama se spo. Ando Dubai, andi Meka kao. Andi Meka, Romalen. E, baba le la čaka. Pozdrav me babake so le lame. Sa zini ti peti, bab? Po pinda anani sila. Sa be pindan? Kova anani sila, ti da? E, Sevdija. Sevdija, be. Sevdija. Karađorđeva. Arabi. Ja i Nataša po pinda anan. Aman. Sevdi. Kaj ti kave karta nen? Bole peški te džave, phirela čora Zlatan, ozbiljno ju. So ka ćere, Ramize, tu ka vozine? So doa? Ačo bebe, sam čari Rusin. Ajli, hur mår du? Kaj ka? Bravo, Zlatan, ajde, gurin te pinja. Aferin, but borša, bak, bak. Na, ne but borša. Ačo Lamborghini dujto. Sar be pilita, Ramiz. E, Ramiz, ana šalđa i karta, pusko. Na mora te rodavo. Ali ne, vaša. Ha? Ne, ne, ali, ke veće si karta, Kuk, kuk, kuk. Ka prijavinav. Šov hiljade krune karta platin. Nema veze, site. Hoće, avelo, da li na? Ajde, Zlatane. Valjda za ćera ponedeljak, da li? Onda, preko telefona. So ćerena kana, te ćera bus. Zlat. Bus čačara, o Lamborghini. Pa ka avtobus? Te ćerave karta, znači, dikheja, joj. Ka du te rinja do. Dikh ki Švedska ka phino manuša sa mule. Pa de, vaj de lele. I dojde be gromis do. Čače mi, o tel čhaki daj muli. Ken muli? Šala ko dženeti te dža. Ama na ne musliman. Pa nema veze. A oni to navela sa. Sa, sa e tikni. Kaj tamo, kaj si? No, čarja Ramize ti vete. Na be, hine ki. Umalele, be, be. Di sube? Ave phenava la ki te vazde. Pa nema veze. Samo vorda dikha. Zlatan, ajde. Ko džina džala bršim. Ajde, vaće. Ajde, fira, gledaj. Ko on šta, ko on. O ćera ki Švedska romane sando kašta. Kase vanani kašta ki Švedska, ača aven rušin no ćeren ta ćaren. Ođar. Ači simin pizzerija kate. Na oči sa o ćeran do kašta. Tu has mo kuta has o dikhea ma. Pa se snimine, a vodi ki. Ka stajla, ka na ka te. Te romane, da zami ti ko bus. Arakhsane karta? Bravo. E, te romane. Polis tamo dok tu bus da kana džaja. Kaj ka džera? Jo, se phetla dišala. Kaj ka džera, Mize? Ja, ja, i Rusta, ti sad se samo ne. A čujem ko video. Kasi si. Kala je kina, Ramiz? A? Eller, ja, men jag tycker den är lite märklig. Jag tror det. 30 krune šuže. Ne, na, kala. Kala. A kala, Eno, bez ti veze. Si roza, kala, čače, manam. Roza? Ja, ače, ače kata. Dikh, puri našali, na džan kaj džal. A kako su to? E, puri našali, živi mi se. Oči katari si 30 krune, da. Nej, jag funderar på att köpa. So funderine, čhivapčano, no. Ađar vera mi de fundera, ja kale, ja male. A male, no, na, na čar ko male, no. Ja, to ti neće skarat, bata? Ja, hvala za voflu. Du hiljada ki askara je. Bo ti, nema šuna za voflu. Kozom tano de, ov so tikni be. Naš be, pa isi. Koja? Ama dova ko gaz već have. Dali? Samo gaz. Jo, ko gaz. Ej, no, kombi. Vele ko benzini. Auta te suđa ki ja, e. Suđi skara, mali. Ema ki ama, di su i tikni be ki aša. Na, te ona sa ki aki. Sar akšam samo tiknja će, će barak, ha? Kadar. Ramiz. A što rad? Vama sad. Pa na ine roza, so ti ćera? Roza. So jeftina, bre, Ramiz, efta krunu dija ćeba. Kaj, ana ti khen, motor da. So nale lampa, na? So kale pana? Dosta. Jek čhaj si ma, eme popin da čhaj si ma. Ajde. Är det film, för helvete, säg. Ja, ja, ja. Dosta. Ajde, romalen, andiamo, kana. Pohala na pretirano de se dosta, no. Sai, pa, sai, pa, sai. Ha? Sai, no, no, pa, be. Pa, volan džum se va. Kana ka dža ko McDonald's. Em dikhen, uživinena kana so ka ćera. Ćero malen. Avena li, bre. Aj ka dža kana ko McDonald's. Te poručina ti. Aj ćero malen, dikhaja. Ča orda, brat? Znači, alam te beštelina kate diso. Znači, koja je ko drive-in, vordan sa mena ki peški. Ajde ga. Ači mi ko video, kad časa ka beštelina. E, ćero malen, alam te poručina ko McDonald's. Bravo! Vaćer be? Šena, šena. E, mangava te beštelina deš ćebapja. Masare. Jag vill beställa tio ćevapi. E, purum, salata. Lök, sallad och vitlök med extra sås. Ja. Ćebapja. Ćevapi. Falula liga kje? Förlåt, vad sa ni? Ćebapja, buri. Deš ćebapja. Tio ćevapi, tio ćevapi. Vi har ingenting som heter det här. Okej, men har ni då kebabpizza? Vad sa du? Kebabpizza. Vi har inte det här. Va? E, ćeromalen, spingjam te ćeravo, ćerovije ništa nane. Ništa nane. Ni gravo, ni ćebapja, ni pizza, ni... Ni gravo, ni hašoj, ni ništa. Nema har hamburger, cheeseburger, Kurzburger. Ni Freddy burger. Ame za žal ništa na poručinđam. Dikhe, me vi bestele? Jo. Va bestele, ni kebabpizza. Wow, so akala Tesla alora. So šuži Tesla, e. Mačadili. O, paše te vozinala, Ramiz. Što će borda. Ede. Option saranda, Rami. Ej. Eller är det? Jag vet inte, men Vad är det för Jajamän. Vad fin den är, Tesla. Är den helt ny, va? Okej. Vad tittar vi? Šuži li Tesla, va? Znači, no. Ama saki struja be, čave, kaj ga pera? Ništa, sabi. Aj ti kapala. A, kate, sabi. Kako ne Porsche. Aj, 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 Lamborghini. O, se šukar. Ne, ne. Čak lampe, čave. Ka činale li, Ramiz? Te po ša, šaj ti kalpe kamu, ate. Šaj, šaj. De, de, čak display de. Šaj te probinel pe. Šaj. E, ekstra kja Tesla, romale. Me ka muzika? Ama mora ti čiva ko ćero kua te, te va dinare. Diksoj uprave. Boš. Šaj te vozinale, tata. Mora te de to kja, edi te vozinale? Ha? Te vozinale? Isterđum ćere dozo. Me ni sima slika. Na, mora kua. Davlin, ka davlin mo telefoni, ma. Ate, Ajli. Šuži Tesla, ha, zat. Šuži. Jene te, šaj te vozinale. Ja, ma nisi đum ćere dozo. Bari goža vdi kua da. Ha? Dora goža. Ajde, te, ajde ka džara. Ama me bi tvoje lama sana Tesla. Di, di. Ti sin u vezi kava, dike? U vezi Tesla. Bravo, Zlatan. Uma ti. Dikhe, ribe, mami. Ajli, dikho ribe, Ajli. Ribe, mami. Hatla pe Murat kolama vla. Bez Zlatan abi, burada. Dikhe? A, volini mače? Dikhe, mami. This is. Tamam, sa, sa, gel ben ta pija. U, peli. Ama kala da. Ve bütün. Ari pauza, romale. Već ko TikTok dikhljam, no, dosta do dele, kući džavo do McDonald's. Dela, dela, dela. A, ćeromale, bešaja kate. Desi šukar amize amente, čera amente. Gadja katar ka mudaren panda ku. Pen pera džan disa. Pen pare pera džan disa. Hey! Ju tapa pengar. Dad, dad. Ve ćeromalen, a Ana na pijam, večera. Čim džuma džakja, parnik dukseri. Džame gliska po minima di džuvi. Akana vente džate la, e, pjara mi se. Ti pošta. Da? Da, aj, čaja ti te vakati. Aj, ćeromalen, da čera obul. Jeli man će ne pi drink. A sa jaran. Ja, e bi kalira inata da. Na, me će ti. Baka, sorry, ne će. Ćejam but prank. A dio manušen prankinge. Katastrofa ćejam. E Kineze najšukar. E Kineze, o Kinezi počinđa, kao pare, kao pare. Kao pare, džal na, ne, para rodela para. Joj, dela. Bi si perađa neko kalama. A, dijaca ko khuđa. To sam phenela. Ako se ke papa, mene nema pare. Ja, vidi. Isi ma kvito. Isi ma više račun. Kvito ide, na računa. A čuvin ko video. Ti kari ki kamera. Bubu. Hajde, ajde. Ano vlog. Ano vlog. Ano vlog. Ano vlog. A čo, sladi, čao, hajde. Ano vlog. Phen hejdo, oven saste so diklen. Sledi. Phen oven saste so diklen men. Bubu. I sve zbog malih lagera. Bubu. Phen oven saste, ajde. Bebe. Bubu. Oven saste so diklen amen, čeren amenđe like, subscribe, hem zapratinen amen. Pozdrav. Oven saste so diklen amen, romalen, prekladi moju, katastrofa. Čeren subscribe, pana hari te resa 1000. I to je to. Peace out!